Un, deux, trois, quatre. On est ensemble, à tous. S'il vous plaît, ici. Jimmy. Ton caméra, ton caméra. Ok. En direct. Live. Conseil. Dans ton affaire. Tiens. Les vacances, vas-y. Ça, c'est quoi ça ? Anthony, tu testes donc. Ah, désolé, oui, oui, oui. Yok, sana bir daha söyleyeyim. Şöyle kalacağım. Çok hoş yani, yok. Bon, ça veut dire, rotation. Rotation. Tactile là. Nasıl, nasıl olur? Güzeldi. Tay, ya, nasıl ne var? Eh, de zakuka. Eh, de zakuka, na. Öyle ne, şimdi. Uy. Donc, je peux mettre là, je peux me mettre là-bas. Là. Là, en direct, il y a une, je vais t'avoir. Ok, c'est bon. Ok. Attends. Rotation. Mas, hein, imagina o que que já está. Rapidinho. Mot de passe. Admin. Wasa, nama wifi. C'est quoi le mot de passe ? Awesome. Ici. Ici là. Ok. Y a-tu un petit trépied qui vient avec ça ? Ouais, ouais. Pour ton entrée de son là. On va chercher. Ouais. Ça va, on va chercher 400 là. Entrée de son là. Todos pet, pet, pet modela. Not good. Sorry. Sorry. Kir fil HDMI, kir fil HDMI. HDMI. Micro, kir, micro na. Micro na. Micro na. Kero stara pa ha stara. Wa. Eh, no teoria no onis ke debana toni. HDMI out. Maci micro. HDMI. Micro. HDMI out. Micro. Micro, micro. Tony, line. Line, micro, maci micro. Aci. J'ai le son. Un, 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 chose. Un, deux. Un, deux. Voilà. Un, deux, un, deux. Un, deux, un, deux, trois, quatre. Un, deux, trois, quatre. Un, deux, trois, quatre. Hein. Micro. J'ai le son. Source, que j'ai là. Un, deux, trois, quatre. Ouais, ouais. Un, deux, trois, quatre. Voilà. Audio, un, deux. Micro, line in.